Ana. C'est continu. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, nā roto hoʻi ia te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, ʻoia hoʻi te haʻapiʻiraʻa tāpati. E nō teie hepetoma, ʻia ora na, te mau motu atoʻa, ʻia ora na atoʻa, te mau taʻata atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei, e hiʻo mai nei i teie nei faʻanahoraʻa, e tāmau mai nei ʻoutou i te reira, māuruuru maitaʻi, e ʻia aroha mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. E roto atu ia tātou i teie nei poʻipoʻi, fāriʻi mai tātou i te ʻorometua Didier, māuruuru tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, mai Moʻorea mai. ʻIa ora na Ana, ʻia ora na Mauna, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei i te faʻanahoraʻa, haʻapurororaʻa parau. E tauturu ra hoʻi ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa. ʻIa ora na. Māuruuru ʻorometua, tae noa atu tō tātou ʻorometua Freddy, mai Moʻorea mai atoʻa, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i teie nei mahana ʻāpī. ʻOia, ʻia ora na maitaʻi, tuahine Ana, tātou pāʻatoʻa e fārerei nei i te mahana ʻāpī i roto i te aroha o tō tātou Atua. Māuruuru. Māuruuru, tō tātou haʻapaʻo pitopito, tae noa atu te mau ʻorometua atoʻa o te pū nei, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i teie nei poʻipoʻi. Hou tātou haere atu i mua, e faʻaoti atu ia vau i tō tātou pureraʻa. E tō mātou Atua, te raʻi ra e Iehova, e haʻamāuruuru nei mātou iā ʻoe, tō ʻoe arataʻi faʻahouraʻa mai mātou i roto i teie nei tuatāpaparaʻa parau nā ʻoe, ʻia ʻī hia mātou i te maitaʻi, e tō ʻoe aroha, nō te mea e te Atua, ʻo ʻoe anaʻe te arataʻi mātou i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati, e haʻapiʻi, e haʻamāramarama ai mātou tātaʻitahi, i roto i teie nei parau tā mātou e tuatāpapa nei. Haʻamaitaʻi atoʻa ʻoe iā rātou, ʻo rātou te hōroʻa atoʻa mai nei tō rātou taime, nō te faʻaroʻoraʻa e nō te hiʻoraʻa mai, ʻia nehenehe atoʻa te reira, ʻia ʻī atoʻa i roto i tō rātou feruriraʻa, i roto ānei, tō rātou nei ʻāʻau e te Atua, e faʻaitoitoraʻa, i roto hoʻi i te parau nō te tiʻaturiraʻa. Haʻamaitaʻi atoʻa mai ʻoe, te ʻorometua Freddy, tae noa atu te ʻorometua Didier, e iāʻu iho nei, nā roto i teie nei arataʻiraʻa e te Atua, e ʻia parahi mai tō ʻoe vārua maitaʻi, e tauturu ai mātou i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati. Mātou Atua, tara mai tā mātou pure. I roto i te iʻoa Ietu. ʻĀmene. Teie poʻipoʻi e hiʻo faʻahou mai iā tātou, te tahi mau hōhoʻa, te tahi atu mau hiʻoraʻa, te tahi atu mau taipe, e nō te aha, e nāhea ʻia tuatāpapa i te parau tohu o te Pīpīria. ʻOrometua Freddy, nehenehe ʻoe e haʻamanaʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i tuatāpapa mai inanahi nei, māuruuru. ʻOia, ʻoia, māuruuru maitaʻi, haʻapotoraʻa nō tā tātou tuatāpaparaʻa i rave mai inanahi nei, i roto i te haʻapiʻiraʻa ui, te mau taramo, te tuhaʻa mātāmua, te ʻīrava tumu, ʻApotarupo pene 14, ʻīrava 1, hiʻo atu ra vau e inaha, te tiʻa noa ra te ʻārenio i niʻa iho, i te mouʻa ra i Tiʻona, mā te taʻata e rave rahi pihaʻi iho iāna, hōʻē hānere maha ʻahuru mā maha tauatini rātou i te rahi, mā tōna iʻoa, te iʻoa o te metua, e te iʻoa o tōna ra metua i niʻa i tō rātou mau rae. Terā te ʻīrava tumu, e tā tātou hiʻo mai inanahi ra, te parau tumu nō inanahi ra, tēnā ʻo ra ia, tō tātou tahuʻa rahi. ʻO vai te tahuʻa rahi nō tātou, maoti rā, ʻo Ietu Metia ia. Tei hea roa ʻōna i teie taime, mai te taime a reva atu ai ʻōna i niʻa i te raʻi, tei pihaʻi iho ʻōna i tōna metua, tei roto rā ʻōna i terā tētene mau tei hāmanihia, ʻeiaha i te rima taʻata, e i te rima rā o te Atua iho, tē faʻaʻitehia ra i roto i te Hepera pene 9, ʻīrava 11, e tae roa atu i te ʻīrava 15. Te tahuʻa rahi, e aha te ʻohipa tāna e rave ra, e ʻite ia tātou ē, te piti e te toru o te tuhaʻa ʻohipa, te tuhaʻa mātāmua tāna i rave mai i niʻa i te fenua nei, tōna hōroʻaraʻa i tōna ora nō tātou, e nā reira, nā roto i te reira hōroʻaraʻa ʻōna i tōna ora nō tātou, te taheraʻa tōna toto, ʻua faʻaʻite mai ʻōna i te huru mau o te Atua, nō te mea, nā te Atua te reira ʻōpuaraʻa, i faʻaue mai iāna, ʻia haere ʻōna e faʻaora i te taʻata, nā roto i te hōroʻaraʻa mai i tōna ora, e terā ora, terā ia oraraʻa, e ʻaita e hopeʻaraʻa i roto i te maitaʻi. E te feiā atoʻa e fāriʻi i taua ora ra, tāpaʻohia tō rātou iʻoa i niʻa i te puta o te raʻi. E Ietu, tē haere atu ra Ietu i niʻa i te raʻi, tē nā hea parau na, tē pure ra Ietu, tē riro ra Ietu ʻei ārai i mua i tōna Metua, nō te tauturu faʻaitoito noa i terā mau taʻata, ʻo tei fāriʻi iāna. E ʻo tē parau atoʻa ra Ietu, e te reira mau taʻata ʻo tē fāriʻi iāna, e riro atoʻa ra rātou ʻei, nā hea parau na, ʻei veʻa faʻaʻite i tāna parau i te mau taʻata atoʻa. E terā ia tā te Atua e parau i te pene 17, ʻeiaha noa vau e pure atu nei iā ʻoe, te Pāpā, nō rātou, nō te mau pipi, nō te feiā atoʻa ra e faʻaroʻo mai iā ʻoe nā roto ia rātou. Te ʻohipa tā Ietu e rave ra i niʻa. E ʻia tae i te hopeʻa, e riro ia e tuatāpapahia te parau nō te feiā e faʻaea mau i roto i te pātireia, i roto i te fenua ʻāpī, ʻia au tā rātou haʻapāpūraʻa, mai te taime rātou i hōroʻa ai rātou nō te Atua. Terā ia te tahi mau manaʻo. Nō reira, inanahi, ʻua hoʻi ia tātou i te parau nō Ietu, e te hau ʻoraʻa i roto i terā tētene mau i niʻa i te raʻi, hōhoʻa te reira nō terā tētene faʻaʻī hāmanihia mai i te fenua. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Hoa here mā, tē faʻahaʻamanaʻo ʻāfaʻi atu nei tātou, e mau faʻaharuharuraʻa noa teie, nō te mea i teie nei tātou e tāniuniu mai, nehenehe rā ʻoutou e faʻaroʻo mai nā niʻa mai tā ʻoutou mau rātio, e rave atoʻa mai tā tātou Pīpīria, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia taiʻo mai i teie nei tumu parau, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia māramarama. Te hiʻoraʻa e te hōhoʻa, tā tātou hōʻē ia tumu parau rahi, e teie hepetoma, tā tātou ia tumu parau nō teie hepetoma, i roto i te mau Taramo, tuhaʻa 1, e tā tātou ʻīrava tāmau, tei roto ia te ʻĀpotarupo pene 14, ʻīrava 1, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa: Hiʻo atu ra vau, e inaha, tē tiʻa noa ra te ʻĀrenio i niʻa iho i te mouʻa ra o Tiona, ma te taʻata atoʻa hoʻi i pīhaʻi iho iāna, 144 i te tauatini, ma te iʻoa o tōna Metua i te pāpaʻiraʻahia i niʻa iho i tō rātou mau rae. ʻIa haʻamaitaʻihia te Atua i teie nei taiʻoraʻa. ʻOrometua Titie, e haere mai tātou i niʻa i tā tātou tumu parau nō teie mahana, nō teie poʻipoʻi, te parau ia nō niʻa i te mouʻa o Tiona. ʻOrometua, e aha teie mouʻa o Tiona e parauhia nei, ʻaore rā, e aha te manaʻo e nehenehe e tātara mai te auraʻa o teie parau, te mouʻa o Tiona? Māuruuru. Te mouʻa o Tiona, e iʻoa moʻa tā rātou i maʻirihia nō teie vāhi o Ierutarema ʻo tē parauhia ra. Te iʻoa moʻa terā o Ierutarema i maʻirihia i te parau Hepera, i te parau ʻĀti Iuta. ʻĀti Iuta iho ā ra i maʻiri terā iʻoa nei o teie tuhaʻa nei nō Ierutarema. E au ra ia tātou i ʻite mai teie parau, e ʻere nō inanahi noa nei teie parau, e rā atu ā taua parau ra i raro roa atu. Teie mouʻa tē parauhia ra te mouʻa o Tiona, teie vāhi i Ierutarema e parauhia ra. Tōna iʻoa mūtaʻa iho ra, te peʻe i maʻirihia ra te iʻoa, ʻo Moria te iʻoa. Te auraʻa ra, tē māramarama atu ra ia te iʻoa teie parau e Moria, te vāhi terā o ʻĀparahama i ʻō i rave ai i tāna tamaiti ia ʻĪtaʻata ʻei pūpūraʻa tūtia. E teie te iʻoa, nō ʻō mai te iʻoa o Ierutarema, te mātararaʻa mai, Tarema, teie Ierutarema, terā muri Ierutarema, Tarema, nō tō mai terā parau e Salem, te ariʻi teie o te hau, tā tātou mātaro atoʻa, tā ʻĀparahama i ʻāfaʻi mai i te tuhaʻa ʻahuru. E teie ia tāna e auraʻa mau teie parau, te parau ia te vāhi mea moʻa. Te auraʻa atoʻa ia te parau nō te tuhaʻa ʻahuru, e ʻohipa nō roto i te parau moʻaraʻa. Tiona, te vāhi i hāmanihia ai teie nei hiero nei. Tei ʻō ia te vāhi i pūpū ai, i roto i terā taime o ʻĀparahama i pūpū ai tāna tamaiti ia ʻĪtaʻata. I roto, ʻia hiʻo nei tāua i roto i te ʻāʻamu rahi, i mūtaʻa iho ra māʻiti ai te taʻata, i huri ai te taʻata i te Atua i te hiti, i hinaʻaro ra i hōʻē ariʻi, māʻitihia mai nei ʻo Taura te ariʻi, arataʻi mai nei Taura i tāna arataʻiraʻa. E ʻua hiʻa ʻoia, i māʻiti faʻahouhia mai te piti o te ariʻi, iā Tāvita. I roto i te haereraʻa mau, i roto i te haereraʻa mau, ʻia māʻitihia mai hōʻē ariʻi, e māʻitihia mai te tamariʻi tāna i fānau mai. E i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻaita nā-reira-hia Taura. ʻUa māʻitihia mai Tāvita, te taʻata ʻē roa. I roto i te ʻōpuaraʻa i māʻitiraʻa mai iā Tāvita, hōʻē ʻōpuaraʻa, hōʻē roa tāna ʻōpuaraʻa niʻa iho iā Tāvita. Te haruraʻa mai ia iā Ierutarema. Nō te aha? Nō te mea tē vai ra te feʻiʻiraʻa nō Itaraera i niʻa, i ʻapatoʻa, e iā Iuta i raro ʻapatoʻerau. Tē ʻitehia ra ia te fifi i roto teie nā e piti pae nei. Te tumu ia o Tāvita i māʻitihia ia, ʻia haere ia mai ʻia haru iā Ierutarema nō te aha? Nō te mea, hōʻē vāhi terā tā te Atua i ʻite, e nehenehe teie nā, teie piti pae, e nūnaʻa iho nōna, e ʻia pauroa ʻia haere mai te hōʻē vāhi hōʻē, ei haʻamoriraʻa iāna. Tī ʻō te parau rahi, tī ʻō te parau rahi, te parau nō teie parau Ierutarema ʻoia atoʻa te parau nō Tiona. Te parau rahi i roto nei tāʻu e tāpeʻa mai i teie taime, nō teie pūpūraʻa tūtia, e hōʻē ai rātou te vāhi hōʻē ei haʻamoriraʻa. Mai tā rātou i mātaro i mūtaʻa iho ra, ʻoia ia, tī ʻō ia i Ierutarema, i roto i te hiero. ʻĀtīrā ʻua tupu te ʻohipa i tupu muri mai. E ʻia taiʻo mai tātou terā ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai iho nei i roto i te ʻApotarupo. ʻApotarupo, te pene 14, ʻīrava mātāmua, tē taiʻo faʻahou atu ra. Tē nā ʻō ra, hiʻo atu ra vau, e inaha, tē tiʻa noa ra te ʻārenio, i niʻa i te mouʻa ra o Tiona. Mā te taʻata atoʻa hoʻi i pīhaʻi iho iāna, 144 tauatini mā te iʻoa i tōna metua i pāpaʻihia ra i niʻa iho i tō rātou mau rae. Tāpeʻa mai vau i te tuhaʻa mātāmua terā paʻi parau ē, hiʻo atu ra vau, e inaha, tē tiʻa noa ra te ʻārenio, i niʻa iho i te mouʻa ra o Tiona. Mā te taʻata atoʻa i hoʻi i pīhaʻi iho iāna ra. Tē ʻitehia ra mai te tau, mai te tau i Ierutarema. Hōʻē ā faʻanahoraʻa teie e tupu nei i roto i te pene 14 ʻApotarupo. E aha te tumu rātou, teie te Atua i, mai te faʻahiti ia, e aha te tumu te Atua i māʻiti iā Ierutarema, ʻa tahi roa, hōʻē vāhi teie, tāna i ʻite, nehenehe tōna nūnaʻa, e ʻāmui mai, e haʻamori i te vāhi hōʻē. E ʻū nei tā tātou i roto i te ʻApotarupo, hōʻē ā ʻohipa hōhoʻa e ʻitehia, tē nā ʻō ra, hiʻo atu ra e inaha, tē tiʻa noa ra te ʻārenio i niʻa iho i te mouʻa ra o Tiona. E aha te parau? Te parau nō teie mau taʻata i haere i ʻō nō teie ʻārenio. E te parau o te ʻārenio, ʻaita atu maoti rā nō teie tūtia. E ʻua ʻite tātou ʻo vai taua tūtia ra, ʻo Ietu taua tūtia ra. Te taʻa ia, te taʻa atu ra ia tātou te māramarama ra o teie parau nei ē, te parau nō te haʻamoriraʻa, e parau ia teie ʻo tē faʻanaho ia i roto i te tene, ʻo tā tātou i ʻite mai inānahi nei, e ʻitehia ra pauroa, e haere pauroa mai i te mau taʻata, e haʻamori i te Atua ora. ʻUa tohu ē na ʻo Itaia i teie parau nei. E taiʻo atu vau, Itaia te pene piti, te ʻīrava mātāmua te piti, e maʻa vāhi iti te ʻīrava toru, tē nā ʻō ra. E te parau faʻaʻitehia mai iā Itaia a Amota ra, iā Iuta, iā Ierutarema. E riro ʻia tae i te mau mahana hopeʻa ra, e faʻatiʻahia te mouʻa o te fare o Iehova i niʻa i te puʻe mouʻa. E faʻaʻitehia i niʻa i te mau ʻāivi, e taʻiruru mai te mau ʻētene atoʻa i reira, e rave rahi te taʻata e haere mai mā te parau ē, e haere mai, e haere tātou i niʻa i te mouʻa o Iehova. Tē ʻitehia ra e te faʻanahoraʻa, ʻo tē faʻanaho ia nō teie nūnaʻa, nō teie nūnaʻa o te Atua iho iā Itaraera, iā Iuta, e tē ʻitehia i mūtaʻa iho ra ra o Tāvita, e tē tohu atoʻa ra hoʻi teie nei parau a Itaia ē, te mau nūnaʻa atoʻa tē haere i reira. E ʻia hiʻo nā hea teie parau ra, ʻaita atu, maoti rā te tūʻatiraʻa e tā tātou parau nō teie mahana, ʻApotarupo pene 14, nō teie ʻārenio, i niʻa iho teie mouʻa, i ʻāmui mai e te mau taʻata atoʻa, e te mau nūnaʻa atoʻa. Nō te mea, e mūtaʻa iho ra i hiʻo na e tāua, ʻo Itaraera, e pupu teie nā te Atua, e hōʻē vāhi haʻamoriraʻa e Ierutarema ia. E teie mahana, te pupu a te Atua, ʻo Itaia iho tā te reira parau, te mau fenua atoʻa, e te mau reo atoʻa, e ʻere atu ra te hōʻē vāhi faʻahou haʻamoriraʻa, maoti rā i te mau vāhi atoʻa, e ʻia tūʻatihia ai, nehenehe e tā tātou parau nō teie mahana, nehenehe teie tūtia tei pūpūhia ʻo te ʻārenio ʻo Ietu ia. Terā ia te tahi parau nā tātou nō te taime. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, teie nei mau haʻamāramaramaraʻa, te auraʻa mau o teie nei mouʻa o Tiona. Nehenehe e parau atoʻahia ē, e hia roa teie mouʻa, nō te mea, te mouʻa teie i pūpūhia ai te tamaiti a ʻAperahama i teie nei mouʻa, ʻua riro mai nei, ʻUa riro mai nei teie nei mouʻa ei hiʻoraʻa atoʻa i teie mahana nō tātou. ʻOrometua Freddy, haere mai tātou i mua, e taiʻo mai ʻoe i te taramo pene 15, e muri mai, e tātara mai ʻoe e aha te auraʻa o teie nei mau parau. Nō te mea ʻaita e nehenehe tātou e haʻamaoro noa i tā tātou nei tuatāpaparaʻa. Nō te mea ʻua hōroʻa potopoto noa hia mai te mau hora nā tātou, te mau miniti. I roto i te taramo pene 15, e parau teie nā Tāvita, ʻorometua, e rave ānei. Tē taiʻo atu ra vau i teie taramo 15. Tē nā ʻō ra, te huru o te taʻata e pārahi i Tiona. E taramo nā Tāvita. ʻO vai, e Iehova, tē tiʻahapa i tō ʻoe ra tetene, e uiraʻa, ʻo vai tē pārahi i tō mouʻa moʻa ra? ʻO te taʻata haereʻa piʻo ʻore, ʻo tei haʻapaʻo i te parau tiʻa ra, ʻo tei parau i te parau mau i roto i tōna ra ʻāʻau. ʻO tei ʻore i ʻōhumu tōna arero, ʻo tei ʻore i hāmani ʻino i te taʻata tupu ra, ʻo tei ʻore i fāriʻi i te parau ʻino i tōna tauʻa, ʻo tei vahavaha i te taʻata parau faufau ra, e faʻatura rā i te feiā i mataʻu ia Iehova, ʻo tei tapu atu, ʻino noa ai ʻoia ihora, e ʻaore e tāhema ra. ʻO tei ʻore i tuʻu i tāna moni i te tārahu ra. ʻO tei ʻore e rave i te tārahu, ei faʻahapa i te taʻata hara ʻore ra. ʻO tei nā reira i te rave i taua parau nei, e ʻore roa e ʻaueue. Terā ia tā tātou taiʻoraʻa i roto i te taramo 15, e? Teie nei tā tātou tumu parau nō te mahana, tē nā ʻō ra, i niʻa i te mouʻa o Tiona, e? Tē haʻamanaʻo ra i terā, haʻamanaʻo ra paʻi i terā, te vai tamariʻi noa ra i haere na i te tuaroʻiraʻa, i roto paʻi i te ʻĒtārētia Porotetani, haʻamanaʻo ra, tē hiʻo noa ra paʻi i te mau taʻata paʻari, tae noa atu i tōʻu metua vahine, haʻamanaʻo noa ra i terā ʻīrava, e parau paʻi, e taiʻo ra atu i terā ʻīrava i roto i te Itaia pene 62, te ʻīrava hōʻē, tē nā ʻō ra paʻi ē, nō Tiona nei, nō Tiona nei, i ʻore ai au e māmū noa ai, e nō Ierutarema nei, i ʻore ai au e pārahi noa ai, e ʻia puroro atu tāna parau tiʻa, mai te māramarama rahi, e te ora nāna mai te rama e ura ra. Teie nei, ʻia ʻite mau parau hōroʻahia ihora, ʻo Tiona, terā atoʻa ia vāhi e faʻaʻitehia ra i roto i te Teuteronomi, te pene 12, te ʻīrava 11. Te vāhi i reira te Atua te hinaʻaroraʻa ʻia tuʻu, e tuʻuhia ai tōna iʻoa. E te faʻaitoitoraʻa i haere ʻoutou, e pūpū i tā ʻoutou tūtia, e te mau faʻanahoraʻa atoʻa tā te Atua hinaʻaro ia ʻoutou ʻia rave, i roto i taua vāhi ra, tei reira te iʻoa o te Atua i te tuʻuraʻahia. ʻO Ierutarema ia, tei reira te hiero. E, i roto i teie taramo tā tātou i taiʻo nei i te ʻīrava 15, e uiraʻa teie, tē nā ʻō ra. ʻO vai, e Iehova, te taʻata e tiʻahapa i tō ʻoe ra terono, e? ʻO vai te feiā e tano, e? Alors, hiʻo mai tātou i roto i te ʻīrava, i roto paʻi i te pene 14, e, o te ʻĀpotarupo ʻīrava hōʻē, e, ʻo vai te taʻata e tano, te taʻata mātāmua roa, te hōhoʻa paʻi e hiʻo mai ra, nō te taʻata e tano e pārahi, terā ia hōhoʻa, e tano ʻōna ia Ietu, nō te mea, ʻo vai tō reira i te tiʻaraʻa, ʻo Ietu, e te feiā atoʻa e ʻāpeʻe mai ra iāna, i roto paʻi i te mau ʻīrava e faʻaʻitehia ra, e mau taʻata ia, ʻo tei ʻāpeʻe i te haereʻa o Ietu i te mau vāhi atoʻa tā Ietu e haere. E te reira mau taʻata, terā ia mau taʻata e faʻaroʻo mai rātou i terā piʻiraʻa, ʻia taiʻo na tātou i te ʻīrava ono, te ʻīrava hitu, tae roa mai i te ʻīrava vaʻu, terā ia mau taʻata e faʻaroʻo rātou i tā Ietu parau, nā roto i te mau tāvini o Ietu e piʻi hua ra ē, mataʻu i te Atua, faʻahanahana atu iāna, ʻua tae i te hora haʻavāraʻa nāna ra, e haʻamori iāna, terā ia mau taʻata, e ʻo tei tiʻaturi i te Atua, nā roto i te faʻaroʻoraʻa i tā Ietu parau faʻaitoitoraʻa, e pārahi ai rātou i terā vāhi, tei reira Ietu pārahiraʻa i teie taime. I niʻa hoʻi ia, i niʻa hoʻi i Tiona, ʻoia hoʻi, i te vāhi tei reira Ierutarema ʻāpī, pārahiraʻa o te Atua, e? E te fare pure i reira ra, terā i roto i te pene 21, ʻaita e fare pure, ʻo te Atua iho te fare pure. Te hora tei roto tātou i te fenua ʻāpī, ʻaita e nehenehe vā, e rau, ʻahu mai te tahi pāruru a, ānei uahia i hana Atua, terā, roto i terā fenua mai te ʻero. Terā ia ʻo Tiona, te vāhi tei reira te iʻoa o te Atua, e haere tātou i te Atua ra, nā hea tātou i haere, nā roto ia Ietu, nō te mea ʻo Ietu te, e te pārahiraʻa terā feiā e pārahi i reira ra, ʻo vai mā, terā ia feiā, ʻua pāpaʻihia te iʻoa o Ietu i tō rātou rae, e te iʻoa o tōna metua, i niʻa iho i tō rātou rae. Nō reira, e vāhi maitaʻi roa ia, ʻo Ierutarema, tē faʻaitoitohia mai ra ia tātou, ʻia haere tātou i niʻa i terā mouʻa i Tiona, e nā roto ia Ietu Metia. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Freddy. ʻOrometua Didier, e taiʻo mai ʻoe te taramo 24. E muri mai, tātara mai ʻoe e aha te auraʻa o teie nei mau haʻapiʻiraʻa i tā tātou e taiʻo nei, māuruuru. Taramo 24. Nā Iehova te mau taoʻa atoʻa nei. E taramo nā Tavita. Nō Iehova te fenua i te ʻī atoʻa i niʻa iho. Te mau fenua o te ao nei e te feiā atoʻa e pārahi i reira. Nāna ia i faʻatinana i te reira i te miti. E ʻua haʻamau ʻoia i te reira i te moana. Nā vai e paʻiuma i te mouʻa o Iehova? ʻO vai te tiʻa i tōna ra vāhi moʻa? Te taʻata rima mā ra, e te ʻāʻau maitaʻi, ʻo tei ʻore i faʻahiti i tōna vārua i te parau haʻavare. ʻAore hoʻi i tapu mā te haʻavare. Tōna te maitaʻi e noaʻa mai nō ʻō ia Iehova ra, e te parau tiʻa nō ʻō i te Atua o tōna ra ora. ʻO ia te feiā i ʻimi iāna, ʻo tei ʻimi i te mata o te Atua o Iakoba. E faʻateiteina ia ʻoutou, e te mau ʻūputa ē, e ʻia faʻateitei atoʻahia ʻoutou, e te mau ʻōpani vaiho taiʻata. ʻIa ō atu te ariʻi hanahana i roto ona. ʻO vai teie nei ariʻi hanahana? ʻO Iehova ia, ʻo tei mana e te pūai. ʻO Iehova ia e te mana e oraraʻa ra. ʻA faʻateiteina ʻoutou, e te mau ʻūputa, e faʻateitei atoʻahia ʻoutou, e te mau ʻōpani vaiho taiʻata ē, ʻia ō atu te ariʻi hanahana i roto ona. ʻO vai teie nei ariʻi hanahana? ʻO Iehova Tāpaota, ʻo Iehova Tāpaota ia, ʻo ia taua ariʻi hanahana ra. Māuruuru maitaʻi nō teie parau tā ʻoe e hōroʻa mai nei. Tē faʻahiti ia ra teie parau, mea nehenehe roa teie ʻīrava tā ʻoe i māʻiti mai. ʻĪrava vaʻu tē nā ʻō ra, ʻo vai teie nei ariʻi hanahana. Tē ʻitehia ra ʻō nei, teie taramo tā tātou taiʻo nei, e tano ʻōna e terā taramo e taiʻohia mai te ʻorometua Freddy, hōʻē ā taʻiraʻa parau. Te vāhi hau ra tāʻu tāpeʻa mai ʻō nei, teie ia ʻīrava vaʻu, terā parau ra ē, ʻo vai teie ariʻi hanahana. E tē haʻapāpū ra muri mai ē, ʻo Iehova. E aha te auraʻa teie parau, ʻo vai teie ariʻi hanahana? Hōʻē noa tātararaʻa tāʻu nehenehe e parau i niʻa iho teie parau. Teie parau i teie uiraʻa e uihia ra, ʻo vai te ariʻi hanahana, ʻo vai teie nei ariʻi hanahana? Pāpū maitaʻi hōʻē pupu taʻata teie o te hinaʻaro nei hōʻē ariʻi nō rātou. E ʻō nei roto i teie taramo, ʻaita atu ariʻi hanahana tā rātou i ʻite maoti rā ʻo Iehova. Tē ʻitehia ra mai tā tātou i taiʻo ra mai te taramo a te ʻorometua Freddy aʻuanei ra, te mea ra ē, e au te taʻata ia haere nā niʻa iho te ʻaratiʻa, e ʻia hē haʻavare, ia rave ʻōna te mea tano i mua iāna. Te auraʻa ra te parau ʻō nei i teie ʻīrava vaʻu, tē faʻahitihia ra te parau nō te ʻāʻau o te taʻata, te vairaʻa o te ʻāʻau o te taʻata. Hōʻē taʻata o te ʻimi ra hōʻē ariʻi hanahana o tā rātou i ʻite ʻo Iehova, e au hoʻi te taʻata ia haere niʻa iho te mau faʻaueraʻa tā te Atua iho i hōroʻa mai. E ʻaita tātou nehenehe e māʻiti hōʻē ariʻi nō tātou, mā te parau e ariʻi nō tātou teie, mā te ʻore rā e tāuʻa te parau tāna e hōroʻa mai nei. ʻAita. Te parau nō te ariʻi, te parau nō te ariʻi rā, hōʻē e terā tā tātou haʻapiʻiraʻa ʻo maʻiri roa aʻe nei, a piti hepetoma teie nei. Te parau paʻi, te parau nō teie nei taipe. Te parau rā e ʻua pūpūhia ei tūtia i roto i te faufaʻa tahito, tāhuri rā mai roto i Hepera pene 10 ʻīrava 4 tē nā ʻō ra, e ʻore te toto puaʻatoro e faʻaora te hara. Te ʻitehia ra te taipe i ʻō, te raveraʻa i terā, i rave taipe rā i te reira, te vāhi faufaʻa e au ia tāpeʻa mai. Terā ia ʻāʻau ē, ʻua ʻite nō te aha e rave ai te reira. Hōʻē ā ʻuna nei te parau nō teie ariʻi nei. Ia rave faʻahiti tātou ē, ʻo te Atua tō tātou ariʻi, e ʻaita tātou nehenehe e vaiiho hōʻē reta parau tāna i hōroʻa mai i te hiti. E au ia haʻapaʻo pauroa, ʻoia tō tāna tuhaʻa ʻahuru. Nā teie ariʻi i hōroʻa mai teie nei ture ʻahuru. Nāna i hōroʻa mai, e au tātou ia ʻāpeʻe. ʻAita tātou nehenehe i hē faʻaroʻo i te reira. Nō terā tā tātou parau, tā tātou parau nō teie mahana nei, māuruuru maitaʻi ia, te parau ē nō teie nō Tiona, te ʻitehia ra i Tiona, te parahiraʻa ia teie ʻo teie ariʻi, ariʻi hanahana, te vāhi te reira, te reira taua tūtia ra, taua ʻārenio ra, e te vāhi terā e au tātou pāʻatoʻa e ia haere i ʻō. Te auraʻa ra nō te haere i taua ʻārenio ra, e au hoʻi e ia ʻāpeʻe te mau faʻaueraʻa i faʻauehia mai tahito ra, e ʻāpeʻe i te reira, e tāpae atu ai iāna ra. E i hē e rave peu noa, e te taoʻahia. Terā ia te pāhonoraʻa nāʻu nei i teie parau tā ʻoe e hōroʻa mai nei, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, teie nei mau haʻamāramaramaraʻa. ʻOrometua Freddy, e hoʻi mai vau i tā tātou ʻīrava. Tā tātou ʻīrava tāmau, i roto i te ʻApotarupo, te pene 14, ʻīrava 1. Tē nā ʻō ra i roto hōʻē tuhaʻa ē, 144 i te tauatini, mai te iʻoa o tōna metua i pāpaʻihia i niʻa iho i tō rātou mau rae. Ani nā ʻorometua, nehenehe ʻoe e haʻamāramarama mai i teie nei parau, ia nehenehe tō tātou atoʻa mau taʻata e faʻaroʻo mai ra, e māramarama te auraʻa mau o teie nei parau, ʻorometua. Nō te mea, tei mea poto noa ia tō tātou e toe ra, e 3 miniti atoʻa, ʻua hope atu ai tā tātou nei faʻanahoraʻa. Māuruuru, ʻorometua. ʻOia, māuruuru maitaʻi, nō teie uiraʻa, ʻia hōroʻa atu i te tahi mau manaʻo, nō niʻa iho i te ʻīrava mātāmua, tē nā ʻō ra, hiʻo atu ra vau, ʻo Ioane terā e parau ra, i roto i tāna ʻōrama, tē hiʻo ra ʻōna, i te ʻohipa e heheuhia mai ra i mua i tōna aro, e inaha, tē tiʻa noa ra te ʻārenio, i niʻa iho i te mouʻa ra o Tiona. Mā te taʻata atoʻa hoʻi i pihaʻi iho iāna, 144 i te tauatini, e mā te iʻoa o tōna metua. I roto i te pāpaʻiraʻa a te reo farāni, tē nā ʻō ra, mā tōna iʻoa, mā te iʻoa o Ietu, e te iʻoa o tōna metua, i niʻa iho i tō rātou mau rae, tō terā mau taʻata i pihaʻi iho iāna, ʻo te ʻia ʻite hoʻi terā, 144 tauatini rātou rahiraʻa. Teie nei, nā mua e pātata atu haere atu i niʻa i te tātaraʻa, e aha ia te auraʻa o te parau 144 tauatini, e hiʻo ra tātou, ʻo vai mā teie mau taʻata, i ō ai rātou i roto i te reira taiʻo, e te tumu, nō te mea ʻo Ietu. ʻIa ʻite tātou i te iho ra i roto i te Taramo a hānere ʻahuru mā pae, ʻo vai mā te feiā e nehenehe e pārahi i roto i te hiero o te Atua, i te mouʻa o te Atua, te faʻaʻite ra ʻo te reira taʻata ʻāʻau parau tiʻa, ʻaita e parau i te parau tano ʻore, e te reira taʻata e parau i te parau tiʻa, maoti rā te taʻata mātāmua roa, te taʻata mau, ʻia au i tō te Atua ra hinaʻaro, e parauhia, mai te reira parauhia ra i roto i te Ioane, Ioane pene 19, paha i roto i te ʻīrava 2, ʻaore i te ʻīrava 3, voici l'homme, teie te taʻata, te taʻata mau, ʻia au i tō te Atua hinaʻaro, ʻo Ietu ïa, te taʻata mau, ʻia au i tō te Atua hinaʻaro, e ʻia faʻatano atoʻa tātou, mai iāna atoʻa ra te huru. E teie nei ʻia parau na hoʻi ē, ʻo vai te pārahi i te mouʻa moʻa, e parau na hoʻi te taʻata parau tiʻa, te hōhoʻa mātāmua e hōroʻahia mai ra, e hōhoʻa ïa te reira nō vai, te taʻata parau tiʻa, te taʻata ʻāfaro, te taʻata ʻaita ʻōna e parau, parau, nehenehe parau, parau haʻavare. Maoti rā, ʻo Ietu ïa, nō reira Ietu i hōroʻahia mai, ʻoia te mātāmua roa, tei ʻitehia atu. E te feiā atoʻa, ʻo e ʻāpeʻe atu ra iāna, e pihaʻi iho iāna, ʻo te feiā ïa, ʻo tei peʻe i tōna ra tahi ʻāvae, e ʻo tei fāriʻi, ʻia ora, mai tāna i ora mai, tā Ietu i ora mai. ʻIa au ia i te mau pāpaʻiraʻa i muri mai, tē nā ʻō ra, faʻaroʻo atu ra i te hōʻē reo nō niʻa i te raʻi, mai te haruru miti rahi ra, mai te haruru pātiri rahi ra, faʻaroʻo atu ra i te reo ʻo te faʻaʻoto tinura, i te faʻaʻotoraʻa i tā rātou mau tinura ra. ʻUa hīmene ihora rātou mai te hīmene ʻāpī ra te huru, i mua i te terono, i mua i nā mea ora e maha ra, e te mau peretipūtero ra, e ʻaore roa e taʻata e ʻite i taua hīmene ra ʻia haʻapiʻi, maori rā ē, ʻo taua 144 tiʻahapa i te tauatini ra i tauihia nō roto i teie nei ao. ʻO te feiā teie ʻaore i viʻiviʻi i te vahine, e paretenia hoʻi rātou. ʻO te feiā teie e peʻe i te ʻĀrenio i tōna atoʻa ra mau haereʻa. I tauihia teie nei feiā nō roto i te taʻata nei, e ʻohou mātāmua nā te Atua, nō te ʻĀrenio ra. Terā paʻi te vāhi faufaʻa tā tātou e tāpeʻa mai nō niʻa iho ia rātou, nō niʻa iho paʻi rātou, e feiā tei ora mai, teie te huru i faʻaʻite iāna, te reira oraraʻa ra, te oraraʻa ïa o Ietu, tā te Atua e ʻite mai, e te taʻata nā roto atu ia Ietu, e ora atoʻa mai te reira, tā te Atua e ʻite mai, teie nei, teie nūmera e maha hānere, te te faʻaʻitehia ra i roto i te ʻĀpōtarupo. ʻIa taiʻo na tātou i te ʻĀpōtarupo pene 6, ʻia tae na i te ono o te tāpaʻo tāʻati, e tāpaʻo tāʻati, te ono ra o te tāpaʻo, e faʻaʻitehia mai te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. E ʻia hoʻi ana mai Ietu, e aha tā te feiā ʻo tei ʻore i te tiʻaturi ia Ietu, e aha te parau tā tātou e parau? E parau rātou i te mau mouʻa, e tae noa atu i te mau mato, ʻia maʻiri mai nei hoʻi rātou, nō te mea, ʻua tae hoʻi te mahana riri rahi o tōna ra riri, e ʻo vai te taʻata e mau? Te reira ʻīrava hopeʻa roa, te ʻīrava 17, ʻo vai te taʻata e mau? Te auraʻa ra te uiraʻa, nā hea tātou e mau ai, ʻia ʻore tātou ʻia parau i te mouʻa, ʻia ʻore tātou ʻia parau i te mau mato e maʻiri mai, e? ʻIa parau rā tātou, mai te reira tā i faʻaʻite ra i roto i te Isaia pene 25 ʻīrava 9, e parau ai tātou i terā parau, teie tō tātou Atua, ʻua tīaʻi na tātou, e ʻua faʻaora. Nā hea tātou, ara, pāhonoraʻa, nā hea e ʻore ai e parau i te mouʻa e maʻiri mai? Terā i roto i te pene 7, roto i te pene 7, i te ʻīrava 11, maoti rā, ʻia tāpaʻohia ia tātou, tō tātou rae, e te tāpaʻo a te Atua ra. E te faʻaroʻo ra ʻōna, e te faʻaroʻo noa ra paʻi ʻōna, e i muri iho, i te matara atu ʻōna, ʻo vai mā teie feiā, tē nā ʻōhia, e pupu taʻata rahi. E ʻite noa ā ia taiʻo. Te reira paha tā tātou e tāpeʻa noa mai. E ʻia paʻi ia mana he parau ra. Terā 144, e tāpeʻa mai tātou terā manaʻo ē, ʻo vai rātou, teie feiā ʻo tei peʻe i te haereʻa o Ietu i te mau mea, i te mau, ʻaita rātou i viʻiviʻihia i te vahine, nō te mea paretenia, tō ia, ʻaita paʻi rātou i viʻiviʻihia i te mau haʻapiʻiraʻa hape a Papuronia, nō te mea, e parau na tātou te vahine faʻaturi o Papuronia, ʻia hiʻo paʻi ia tātou i te pene 17. Teie mau taʻata teie, ʻo tei peʻe ia Ietu, ʻo tei auraro ia Ietu, e tā rātou auraro ra ia Ietu ra, nō te mea ʻua faʻaʻite mai Ietu ia rātou ʻo vai mau te Atua mau. Terā Atua tā ʻoutou i faʻaruʻe, e tā ʻoutou paʻi i vare i te haʻavare a Tātani, vare atu ra ʻoutou, haere mai Ietu e faʻaʻite, e Atua maitaʻi roa, e Atua parau mau, e rātou ʻua peʻe rātou ia Ietu, e te haʻapāpūraʻa, mea nā roto i te oraraʻa, mai tā Ietu i ora. Terā ia parauhia ra i roto i te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra, ʻaita rā e haʻavare i roto i tō rātou vaha, ʻaore hoʻi rātou i hapa i te terono o te Atua ra. E tē nā ʻō, i tauihia teie nei feiā nō roto i te taʻata nei, e ʻohou mātāmua nā te Atua, e nā te ʻĀrenio, ʻo te feiā teie i peʻe i te ʻĀrenio, e i tōna atoʻa ra mau haereʻa. Terā te tahi manaʻo tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai nō niʻa i te parau nō teie nūmera taʻata 144, maoti rā, tō rātou parau, ʻua peʻe rātou i te ʻĀrenio i roto i tōna ra mau haere atoʻa. Tā tātou e faʻaitoito atoʻa, i parana i te ʻoaʻoa, te parau mau e te ora, te ora rā tāna e ora, mai tā te Atua hoʻi e hinaʻaro mai ra, e ʻo tāna e haʻapaʻo, e tāna e faʻaitoito mai ra ia tātou ē, ʻia nā reira atoʻa tātou, mai tāna i rānei i mua. Tētahi ia, ʻo Manaiti. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Freddy. ʻUa here mā, ʻua tae atoʻa hoʻi tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei haʻapiʻiraʻa. E ʻorometua Didier, nehenehe ʻoe e ʻōpani mai tā tātou nei haʻapiʻiraʻa nā roto i te hōʻē pure? Māuruuru. E, nā reira. Tō mātou Metua, māuruuru faʻahou iā ʻoe nō teie mahana tā ʻoe i hōroʻa mai mātou i te fānaʻo. E ʻia nehenehe mātou e tuatāpapa tā ʻoe parau. E ʻia ʻite mai mau na i tō ʻoe ra hinaʻaro. Mā te hōroʻa atoʻa mai te ʻāvaʻe iā mātou, te ʻeʻa e au ʻia rave. Tā mātou teie pure. Te iʻoa o Ietu Metia ra. ʻĀmene.